E alora conteme, come che iera el Nadale sti ani? Nadale, me mare fasea sardeia e rostia un frango. E daí ela fazia risoto, a fasea coisa boa. E i presenti, cosa che guadagnavi? Maria Santa. Per Nadale guadagnavi qualche cosa? Gnente. Vestito belo, mia Lidia. Eh? Ma presenti no? Presenti no. Iera solo el magnare e el vestito novo. E ndasivi in cesa? Ndasìvino. Dia de Natal, se no fose, ciapàvino. Fasea cuche. Ah, ghe iera el cuche? Iera el cuche. Cuche de che? De uva? O no? No, che metea farofa e solo. E te l'ano novo, come che iera? Iera tuto compagno. Ma no ndasivi te case te l'ano novo? No. Domandare boni bon ano? Ah, tanti ndasea. Ma la casa i vegnea là invese, noantri ndare. Valtri no ndasivi? No. Par cosa? Parché a mama no volea. No volea che ndisi? No. Par via de cosa? Ah, disea, valtri no ve ocore da su limosina. Disea che i trasea dopo al chaminé, ma nantri no ghemo mai catà. No ghi mai catà gnente? Mai catà gnente. Ah, che fadiga! E sonava? Ma i sonava che leva col violon, forte, el gera crac par cantare e par sonare el violon. E dopo i ghea el pandero, i ghea de tuto. E i gera brai da cantare. Madona, ma... E che musica che i cantava? Cantava qualche una, ma i cantava... Ma de Nadale, el Bambinelo? Ah, el Bambinelo. Ma i se fermava davanti casa o i pasava? No, eles passavam direto, passavam devagar, né? Ah, ndasea pian pian. Ndasea pian pian, parché gera drio cantare, né? Então eles faziam... E a nona levava su? Maria Santa. Lora me ciamava su anca nantre, e verdìvino e finestre, e lora vardàvino. E dopo che i è vegnesti su, e el ga dito che no xe pi par nantre verdere e finestre. Che luri sa che nantri scoltemo e che luri canta par saludare nantri. Ah. Ma te l'ano novo anca i ndasea o iera soto el Nadale? Te Nadale, te l'ano novo i ndasea, ma i cantava, i ndasea, i se partia da Butiatuvinha, e i vegnea in do, de vez em quando i se fermava, ma pasava lì da nantri, nossa, cantava. Cantava belo proprio. E te l'ano novo magnavi polastro o magnavi el mas-cio? Magnàvino el polastro. Polastro solo? Carne de mas-cio no? No, el pai gera un po' duro, no portava a casa un pernil gnanca par gnente. E pareciavi qualche cosa, ndasivi al baile? Iguaçu. E valtri ndasivi? E ndasivi a pie? A pie, co a Mira e Orlando. Gera la compagnia. E che ora che scominsiava el baile? Ah, là scominsiava ae 8. Ae 8? Ae 8. E finia che ora? Finia mezanote. Ma alora tá bom.